एक काम करूं, अरे धोरा धोरा में तो थोड़ो लाल लाल भी करूं यार। ने यार लिखी भी दूं कई, आज कई ये रूप चौदस है नी, आज रूप चौदस लिखी भी दूं यार। ए, मु तो होशी हुई थी, खेल के मार रंगोली अगर फर्स्ट आई जावे नी, मजा आई जावे घण काटो मने। पर ये आपणे गाम रा सोरा नाम रंगोलिया वगाड़ दे। ओह चमकुड़ी जीजी, कई कर री? थारे नगे ने रू कई कर री है? आई रू नी, तो फेर के लान पूछी रे? ओहो, तो रंगोली वणाई री है, तो फेर रंगोली वगाड़ा रू काम भी करनू पड़े। खबरदार, जो मार रंगोली रे हाथ भी लगाड़ी दो है, तो यो सपलू हाउ पड़ियो मार मेरे, 8 नंबर। दोई रे गाल नाप छापूंगा ने दोई ने मारूंगा। अरे जीजी कई रांड रो मतलब तू मन मारेगा है? तू मारो चपलू लेवान जागा ततरे थारी आखी रंगोली वगड़ी जागा। चलो मेरे दोस्तों आगे बढ़ो। ए पीड़िया, ए मकोड़ा मत कर नी, ए मत वगाड़, में रंगोली घणी मेहनत थी वणे में, ए मत वगाड़ रे। वगाड़ांगा मैं तो। ए मत वगाड़ नी, ए मु थाने कई वणाणू है तो वणे दूंगा, थाने घरे आईने गुलाब जामुन वणे दूंगा, ए मत वगाड़। नी खावांगा मैं तो गुलाब जामुन। पड़वी रे दन हर घरे पगे लगवान जावांगा, अन माटी नाश्ता करीन आवांगा। टेंशन का ले, थार रंगोली वगाड़ दे मना। और चमकुड़ी रंगोली वणाई री है। बा, बा, ई सोरा मार रंगोली वगाड़ रा। बा, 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 वंसाड़ो मार रंगोली ने। अरे सोरा, रंगोलिया वगाड़ रहे थे। जाई राख नी जाई राख, मेलू कामड़ी री। अरे बाप रे, नाथू बा आई गया। जाई राख, जाई राख, मेलू कामड़ी री। ना, ना, ना। हाउ जी बैठे टेम पे आई गया, नी ती घणा अशा करे सोरा मार रंगोली आखी वगाड़ देता। तू पागल था, मेरे सपलू पड़ी तू। लब देते गेसिन ना, न्याती तो हरी हुदी सल जाता। अरे कई करू यो बा, अभी कई राख तू चपलू लेवन जागा था, था रंगोली सत्यानाश होई जागा। मैं कीधु घण डर लागी रे मन तो, ई सोरा नाम अशा करे है। बा, मु रंगोली वणो होते थोड़ी देर बई जाओ यार। अरे हाँ वो, हाँ बई जाऊंगा मु। ए चमकुड़ी, एक काम कर देगा कई मारे? हाँ को नी बा, थे मारू अतरू काम कर रहा तो मु भी थानू कर दूंगा काम एक। अरे थारे कई वयू था भाभी अबर पियर चली गई नी, तो माने घरे रंगोली बनावा ते कोई कोनी। तो मु थन थोड़ा पया दे दूंगा। कता रुपया में आई रहा है कलर? 20 एक रुपया में आई रहा नी। हाँ तो एक पैकेट लाइन मारे घरे मांडी जे यार एक। हाँ, वणे दूंगा नी रंगोली। हाँ यार वणे जे यार, कोई मांडवा वारु कोनी। वो तो मु मांड देतो पर कई मारी उम्र वईगी। हाँ? ए, थाने ना आवे रंगोली मांडता? अरे, पेला तो मैं नी, ये कलर तो अबे साल्या। नी तो पेला आका गाम में मुज रंगोलिया वणातो, वो भी गोबर थी। का गोबर थी कई तर वणाता? अरे मस्त वो, धनतेरस एक दिन पेला गोबर लाइन बढ़िया छाप देता ने, फिर वणी गोबर थी रंगोलिया वणाता, ये कलर तो अबे साल्या ही। सपा नकली माल, पेला बढ़िया गोबर ती न वा संजय रहती नी, संजय में अबे वणी पेला गोबर थी वणाता ना, अबे भी कलाको नवा लई गया डायरेक्ट चिपकाव नी, पेला गोबर थी वणाता हाथी घोड़ो सब, तो इतने रंगोलिया छाप देता बढ़िया गोबर थी, ने फिर वणी ऊपर कलर तो आता कोनी, तो फिर गोबर थी ज मांडता, थोड़ुक लिपण कर देता, थोड़ी पीरी कर देता, ने घणी हाउ मांडतो मु रंगोलिया, गाम में टाप आतो टाप। जस तो थे रंगोली रा उस्ताद होगा नी? अरे आका गाम में मारी चर्चा चालती के यार नाथिया रे घणी हाउ रंगोली वणाता आवे। सब मने पया दे देन ले जाता, 2-2 रुपया देता मन। बस खाली 2-2 रुपया? अरे तो वण टाइम पे जमानो घणो मूंगो थो के, हर चीज रा भाव था, पर मैं कम कर रहा क्यों तो वण थी मने सब बुलाता। अरे काक्षा, या तो बात सही है कि पेला जमानो घणो सस्तो थो, अबार करता तो। थाने वाते तो सस्तो थो, पर माने वाणते वण टाइम पे घणी मेहनत करी माए, घणी मेहनत। दीवारी दन कूड़े जाता न, हिंगड़ा रंगवा न कलर नी मलता, तो फिर गारो साबी देता न, जब्बा बांधवा जगह डोरिया लच्छा बांध देता न, तो घणी गरीबी में जीव्या रे मैं, घणी गरीबी में। थे तो घणा यो हो, होरा। थाना डिक्शनरी में तो गरीब शब्द ज कोनी। ने मानी डिक्शनरी में तो अमीर शब्द ज नी थो। काक्षा थोड़ीक बुरी जानकारी दो नी यार, के दिवारी, धनतेरस, रूप चौदस के लेवन मनावा आपणे? अरे हाँ, बिल्कुल। देख तो, देख, धनतेरस रे दन तो लक्ष्मी माता री पूजन हुई है नी, मस्त आपणे घर में धनतेरस के दन बढ़िया धुआ धुऊ करीन माताजी ने बेवाड़ो, फिर सिक्का री पूजन करो, पया री पूजन करो, फिर रूप चौदस के दन बढ़िया, हाँ, नरक चतुर्थी भी के इने, तो बढ़िया हापड़ी धूपड़ी ने तैयार वो, आपणो रूप करो, फिर न थे वो कोनी, फेर लवली लगाड़ो न सब बढ़िया तैयार वो। ने दीवारी दन फिर सब आपणे गाड़ा घोड़ा सब धो, ने सब री पूजन करो, आपणे गल्ला री पूजन करो, घर लक्ष्मी माता री पूजन करो, सब ने फिर आरती करीन प्रसाद वांटो। वा प्रसाद आवे नी, परमल और बर्फी वा वांटो। ने पड़वी र दन री जानकारी थाना ने जे, हवेरो उठोगा, हापड़ो दुपड़ोगा, ने फिर जाओगा हर घरे पगे लागवा ने नाश्ता करीन आओगा ठूसी ठूसी। ये आदत मानी कोनी, मैं तो आशीर्वाद लेवान जावा पर भी है ने पीड़िया मकोड़ा न लिपण भी ती नहीं। अतरा खाऊ खुड़िया है नी। अरे वणा री तो बात ज मत कर, पोर मारे घरे आई गया तो गुलाब जामुन री आखी कटोरी खत्म करी दी, मावा रा पेड़ा पड़े था नी। करे मारे, मने गुलाब जामुन नसीब नी होया, मावा रा पेड़ा नसीब नी होया। आखी कटोरी खत्म करी दी गुलाब जामुन री। घणा अगम डाड़िया भी तो। वाह काक्षा, वणी गई मार तो रंगोली। हाँ, वणाई तो घणी बढ़िया चमकुड़ी थे रंगोली। वाह साला। तो हैप्पी रूप चौदस। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट कर कर जरूर बताना। आपकी बहनें रंगोली बनाती होगी तो आपके गांव के छोरे रंगोली बिगाड़ते होंगे। तो घणा सोरा असा करे, घणी वगाड़े रंगोलिया भी। मारे खुद रे सोरी वगाड़ देता अब। तो थाना ने क्या ऐसा सोरा नगे आवे नी तो यहाँ वणाता वे नी वहाँ जईने बेजो। अरे यार, मेहनत करी वणावा रंगोली ने सोरा आई आइन पानी फेर दे, कई करा है। पानी? अरे पग फेरवा मतलब पानी फेरवा रू एगा। तो हैप्पी दिवाली इन एडवांस।